Ыдыктыг байырлал. Ол сарыг шажында сырый холбаалыг болгаш ында сагыыр ужурлуг ёзу-чаңчылдар бары-биле бистиң бо Шагаавыс ыдыктыг болгаш сүзүглелдиг байырлал болуп билдинип турар. Ук ол дээрге, ол чүү деп ёзулал дээрге, ол дээрге кижилерниң бүдүү хүнүнде удувайн кызып тургаш, даң бажын уткуп алыры болур. Ук билиг буддизмниң сагыызыны Балдан Лхамо азы тываларга Ламы бурган, Балдан Лхамо-биле деп бурган-биле харылзаалыг болуп турар. Моолдарда Лхамо бурганны Чырык Ава деп адап турар. Ынчалза-даа өске талазында Ламы бурган сарыг шажында каржы камгалакчылар бурганнар аразында дың чаңгыс кыс хиндиктиг бурган болуп турары билдинген. Бурят чонда ону Ухин Хара Тенгери азы очулдурарга Кара Дээрниң кызы дээн уткалыг ажыглап турарын эскерген бис. Ындыг болган төлээде ийикпе, бурят чонда ук бурганны Алдыы оранның хааны Эрликтиң кадайы кылдыр санап турарының дугайында медээлер бар. Сураглыг этнограф, төөгү эртемнериниң доктору Моңгуш Борахович Кенин-Лопсанныы-биле алырга, Шагааның бүдүү хүнүнде 13 хардан өрү кижилер удувас деп ажылдарында демдеглеп турар. Тыва улустуң бодалы-биле алырга, Балдан Лхамо бурган бодунуң аъды-биле октаргайны, үш оран делегейни карак чивеш аразында эргипкеш, ол үеде удаан кижилерни өлүг кылдыр чизелеп алыр деп бүзүреп чорааннар. Бурганның мунган аъдынга суксунун хандырып алыры-биле өөнүң эжииниң кырынга чудурук хире арыг үш харны, Моолда болза үш дошту борбактааш салып каар турган. Ол болза өг-бүлеге аас-кежикти, эки чүүлдерни өг ээзи кыйгырып турарының демдээ деп санап турар. Шак бо ёзулалды кылып турганын мен база ачамдан көрген мен. Бүдүү хүнүнде ол бодунуң чудуруу хире үш харны болза борбактааш, арыг сугга өттүргеш, эжиивистиң аскынга азы эжиивистиң кырынга болза ол үш харны салып каар турган. Эртенинде Чаа чыл азы Шагаа хүнү үнүп келгенде, ол борбактаан үш харының чанынга баргаш, истерни топтап шинчилеп көөр чаңчылдыг кижи чораан. Сураглыг эртемден Марина Васильевна Моңгуштуң «Ламаизм в Туве» деп төөгү-этнографтыг ажылында Чаа чыл дүнезинде Долаан бурган азы бистиң чугаалаарывыс Чеди-Хаан сылдыс аъды-биле аалдап келир деп айыткан. Ынчангаш ооң аъдының суксунун хандырар сорулгалыг эжик аскынга азы өгнүң эжик кырынга кижиниң чудуруу хире үш харны салып каар деп бижээн. Ынчалза-даа тыва аас чогаалының шинчилекчизи Зоя Баировна Самданның чугаазы-биле алырга, тыва фольклорда Долаан бурган аът мунуп турганының дугайында чаңгыс-даа сюжет таварышпайн турар.